Proyecto naa'inrüin tü jüchiki joolu'u kojutüinjatüin wamüin tü wakuaippakat wayakana wayuukana, tü medicina tradicional maa. ¿Qué es la salud para el pueblo wayuu, no? No es solamente del que tiene del conocimiento, sino que eso está también dentro de su entorno, del hábitat. Wantaka achiirua, wasakirüin, jamüin, anüüyülia juu'ulaküin tia, ji'reje'erüin na jüchooinka, o shiataapa palajana ale'ejüin suwatteerüin sümaa namüin alijuna. Chi wayuukai nümaiwa, nnojoishi jümala nia taya jü'inaajüinjatkat jünain te'iruku, kasashikai tawai jümüin jü'inaajüinjatkat te'iruku, müshi ashichishi naa'u wayuu. Kapüleeshia wayuu nümaiwa. Anaasa mmalu'u sünain po'o. Ei, Marco, amako'onüin chipia joolu'u tamünüin julu'u talatüin so'ulu'upünaa pitaatkat. Aa, sha'walaashii taya süpüla, pütkä mata. Atüka namaa shia. Pero nnojotsü pa'a tatüjaa joo kasaiwa'aya ayuulii jaapüin namüin yale, je'ramüin kashia. Nnojo tasakirüin, nnojo shoo. O'unayain jüma'ana joo tü laülaüwa. A'itaanasa wane müsü tanain, jameechi taya jüchiki je jo'ujeena juyakat, nnojoipa'a tamawala. Talataa shia. Ata'ütsa tayuulii tia maalü. Pero nnojoipa'a joo tasakirüin jüchiirua. Tia, atüjaanüin aa'ulu joo süpüshua maa que eere chi wayuu atüjaakai maa. Terüin tü tepitkat suwateerüin sümaa tü yolujaain shia. Motso'o chaa sümaa tü. Motso'o chaa shokona joo tü. Akasa sütüma tü washokonajiinain shia wepialu'u woo'ulaküin tü yolujaakat sümüin. Woo'ulaküin tü yolujaakat sümüin yalaa anasü. Jaawalaa sütüma piayaa. Wayuutaa, ja'uuchi tü ashikai. Nütüjakat apüleerua joo tü wayuu. Ouktüle jüchon jüle'eru'u. Ouktüle jütüma wanülüü jüle'eru'u. Ouktüle jütüma tü yolujaa jümakat joo tü wayuu joolu'u maa'ulu. Tü watüjakat apüleerua. Atüjawee joo maa que eere joolu'u ji'raa, jütüjaa joo jia, jiaja'aya atüjaaka joo te'raajüin joo wayuu tanairükat atüma. Este proyecto me ha parecido muy enriquecedor, ya que a pesar de que soy wayuu, de que me crié en una ranchería, mis abuelos nunca me enseñaron sobre lo valioso que es nuestra medicina tradicional. Takuaippa paala, antüshi tanain, antüshi tanain. Mayenshi anasü taya, oukta tia tata. Eeshi chi maja'a ka'aya. Ajá. Müshia aka takuaippa. Wayuu outsü. Ajá, shiasa ni'yalei. Ni'itaakashi tamüin. Nujuujain tayalaka tawaka, nükaujain. Entonces tü juyouyotshikat sümaka sümüin juyakat. Wattainjatü saalin tü ayuulii. Anüüya tü chimachimaakat tü. Anüüya tü jerojeroikat sümaka sümüin shunui. Jerojeroikat. Aa, jerojeroikat sümüin. Jetuuin müshi shiaya. Anüüya tü je. Wainma tü entakat sümaa joo tü juyouyotshikat. Anuu aka tanüiki, taküjaitü namüin, piamale tü a'yatawaakat, wachajaakat achiki maa'ulu yaa. Shia süntirünnüin tü wayuwaakat sümaa tü alijunaakat. Achajaweeka wane wakuaippa pasanain. Nnojolüinjatü woo'ulaain tü wayuwaakat, ayatüin. Tasiki teemüinjatüin, tanatüin süle'e shia'anüin. Tasiki apüla tü teiki eemüin juluwai. Ataitü mulu'u, tanatüin. Tanatüin shia, tama süle'e kaya. Otu'umata. Tia alu'u meesa, tia yo'ukaja jo'uucheein. Tü mülo'u yo'u, tü aleeka mülo'u. Najalia te'ikin tü tachonjaka. Najalia te'ikin. Te'ikin, nnojoishi arütkain. Tü to'unüin sümaa, tü emmüin wane wayuu, nnojoishi o'unüin. Tema salud propio kolo jachitsü, tiayaale, müinjana jiainjana, jiakana joo na wayuu mülo'uyuukat, ekirajaainjatkat joo na achei, jüpütajatkat napüla, ajá, tü kasa yalain jüma'ana. Kasa tia mülo'usü, kasa tia importante shia namüin, nnojo lajasa kamalaain sümüin tü alijunakana, nnojotsü kamalaain, pero chi gobiernoka shia kee'ireein naa'in tia, shii'iree tia eein wane sistema de salud propio wama'ana. Tanülia taya Victoria Mayo Uliana, chon wayuu Uliana. Wayuu Seijona taya, chon wayuu Uliana. Yakai wayuu Sawa Ulio taya, chon wayuu Epieyu. Laira tanülia, wayuu Jayaliyuu taya. Piama sukuaippa tü ayuulii, kaashi ma'i pa'i. Eesü antüin wane tü oushua, joulin tü shunuikat wane kasa. Anuu joo pünüiki aka taya piama süsakakat chi, shiale tü anaaka, müsü tü anaaka, shiale anale waya, suulia tü woumainkat, anale wamülüin, anale kasa süpüshua paa'in wainma paratsü. Kasa tü wakuaippakat sünain ayuulin waya, tü saluukat sünain alin. Wo'unüin sünainmüin joo tü doctor. Tü mmakat, shia wouralakat, mmakat aka mmalu'ukat aka tüü, shia kaapajalaka wamüin tü wüichishiikat, anakat sütüma waya, sütüma tü eere wane wachira, eere wane ayuulii wanain. Eere wane tü antakat sünain we'irukulu'upünaale sukuaippa tü saastaakat. Otta müsia tü awariantakat süpüla tü jujulaaya, süpüla tü süpananalaaya sukuaippa tü kasakat eekat, tü makat aka tü ayuulii, makat aka tü yale joo aisiisirüin wane wayuu, makat aka tü wane wayuu yolujaalüin, makat aka tü wane wayuu müin kapülaüle wane jo'uu. Makat aka tü yaale kapülakat tü. Tia, ee'iyatüshi tü ta'lapüin. Aa, tü ta'lapüin sulu'u sujutpünaa taasü wane ipa wüitta chonniika jierü, jia anaka tüü jüpüla tü makat, tü jüpüla tü makat, münüsü tü jüpüla tü achi tü jeetüin, tü jüpüla tü asiru'u, münüsü. Aa, ee'iyajünüsü tamüin. Lo que estamos haciendo hoy precisamente es eso, venir a escucharlos a ustedes y que sean ustedes mismos como planteen de qué forma quieren ser atendidos y si realmente ustedes consideran que debe haber una interrelación entre la medicina occidental y la medicina tradicional wayuu. Y actualmente estamos al frente de este proyecto investigativo de la mano con el Ministerio de Salud. Anasü sulu'umüin shia mayaa, kepiainjatüin shia, anasü sulu'u shi'rajaanajatüin wanaawainjanain wayakana wayuukana sümaa tottonnuukana. Pi'rüin müinma wayakana wo'unataa'a, walü'üjünüin wachonchon ouktala'a müshi ne'e wamüin sulu'umüin pitaatkat. A cambio sünain yaajüin wayuuin waya, wa'yataa maa chi palajanain, sa'ataa chaa wachiki pümaa tü ouktüin pitaarulu'u müshi, suulia ale'ejaa. Yaajüin ouktüin, eesü süpüla wamüin nia wane wachonchon ouktüin. La experiencia del recorrido por el territorio wayuu, desde el sur hasta la zona norte extrema de la Alta Guajira, ha sido un encuentro lleno de conocimientos e intercambio de saberes con nuestros mayores, autoridades y sabedores, quienes nos orientan desde el sentir y saber tradicional para reafirmar la construcción de un sistema de salud propio con fuertes bases en la espiritualidad y la conexión con la naturaleza a través de las plantas y los sueños.